Tæ nyngkong nyngchap, e nguh ya u Tre Kirot wa da u e i ka met ka phad, ka chait ka khlan, tæ yoh i chem kamni. Tæ sñiaw suk wan ne wa lang wa phi ki press and media ki wow pynspriang ya kani ka khubor nadooh myntu ka sngi wa sdang wow lai ya kani ka campaign hei toh wa kani ka election yong uni u snem 2025. Tæ nga hi neiliang yong nga, kam u MDC uwa da dep jop chi term, wa da dep jop na ka party NPP, kawa 5 snem, ong wa 6 snem, man kam u MDC, sñiaw wa toh u MDC u em bhah, næ u em bhah tam. Tæ hynrei lada khur u ña ni cha i jingeh yong ka council, man i kawa sih bha, næ kawa sih bha tam. Tæ nga neiliang yong nga, pynpyrkhat ki nga man, hawa em ha ka party NPP, pynpyrkhat ki nga kammon wow yarap neibynta yong u paidbah, yong u duk, yong suk. Ada hei jinglai luti da ye u ya thooh ki laad ki luti, wow pynbiang pyntoh ya u paidbah, tæ hynrei hawa khur u ña man neibynta yong ka council, yoo i jingeh, man iwa eh bha ha kani ka party NPP. Neite daw pynman ki nga wow thooh laad thooh luti, wow thooh cha kawi tæ wan ka party. Neite daw ini ka sngi, ne wan ne heini, wow ong noh dei wi i ktien, boon kiwa kyrñiat wa toh ileh u ma Saron poi cha ka Congress. Hynrei nga ong ya phi, ne man wan heini, wow yieñ heini neibynta yong phi u paidbah. Ymtoh neibynta yong nga samen, hynrei yieñ neibynta yong phi wa kammon wow pyrkhat neibynta wow suk wow saiñ yong ka chnong ka thaw, wow ha kajuh i por kammon wow thooh i ki laad ki luti, ya wow pynmiat pynbha ya kani ka council. Tæ neiliang yong nga, dei tæ donhi ki kyntien iwa khajiak, khublei chiboon. Ma ka bna khana pin tu, kammon sñiaw kan pin? To khublei chiboon ya itæ, wa hei toh wa kani ka delimitation committee man, wa i wiar yong ka Jowai Central le toh ha, toh hi, man iwa sñiawsih ya ka Jowai hi waroh kawi. Tangwa hei toh won wa katu ka delimitation committee wa da em ka committee kawa da thung wow yaphiah, iwa næ wow pynchna ya kani ka constituency kiwa phær kiwa phær. Tæ nga neiliang yong nga, ho, i jingduh yong nga ini wa khroo bha na ki chnong kiwa em, kiwa kattu katni ki chnong kiwa nga da dep u leh bha, tæ i jingduh yong nga man iwa khroo. Tangwa hynrei ini toh i jingleh yong ka delimitation committee, ym tip o heiwon i dur, tæ nga neiliang yong nga leh katwa ka chnong hi wa hap hapoh ka Jowai South constituency man, ym em yoh wi wa leh wow pyrchah, neite daw nga leh mynjur ya ini wa i leh yong hi kani ka delimitation committee, tæ yooluti wa ini waroh iwa leh tamot, u paidbah hi wow bichar ya ini wa iwon iwon ka di ka committee da dep leh ko. Mas ka du se di, no? To khublei chiboon ya itæ, wa ileh poi cha ka Congress man wa nga sñiaw skhem wa kani ka party Congress kawa da ki spah snem ka party Congress da dep synchar ko. Hynrei hadooh ini ka sngi ye u ong ym em man ka kawa cha kan tho. Tæ man iwa sñiaw suk neiliang yong nga. Ha ye ho khur u ña chadien. Lada ye u ong noh ha man ha state ka party Congress da man ko da hiar. Tangwa hynrei lyngba i jingyoo i jingchna jngai yong nga, yong lyngba yong kani ka MDC, wa kammon wow kyntu kynrong biang i ya kani ka party, deiwa ki nongkyrchan, wow chna kiwa ya ki kaam kawa kani ka government kawa da em katni, wow bichar kiwa, wa kani ka Congress kawa daw wa da dep juh leh, tæ dei tæ donhi ya nga i sñiaw skhem wa toh wa u paidbah hi waroh khur u ña katni cha ka Congress, dei tæ donhi khublei chiboon.